ဆႅဒီ အံႏဖို့နေတဝ်း ကုလာ စနေနော်။ ကကအို မင်္ဂလာဒဲး ဟန်ႏနီ နီသွဉ်ႏသီး လဲလဲကခါ အိန္ဒိယခမ်း စနေနော်။ နီသွဉ်ႏသီးဒေသကို ကထန်ဒါ တခေါ်ရာ မော့ကလင်ရာ အိုးစင်အိုလာ မျိုးမျိုးမိုင်တယောက် နီသွဉ်ႏသီး အလိုꩻအံႏတန်ဖိုငါ စနေနော်။ နီ ဝွေꩻသီးမင်ထီဗာႏ အိန္ဒိယခမ်း ထာꩻအံႏဖုံႏ ကလောင်းကြံရည်ဖုံႏမ သွဉ်ႏသီးဒေသယိုခါနဝ်ꩻ လိုꩻအံႏတန်ဖိုမ ဝွေꩻသီး စေနာနမ ကြတဝ်း။ ရီးဆိုထွားရီးတဝ်း ကလပ်ပဲဒိုး စနေနော်။ ရုပ်ဆော့ရီးယိုတဲ့ ဝဆော့ခန်း ဒိုးဒဲ အထရောင်တစီးတဲ့ ဆွေခန်းတစာ ဆွေခန်းမီး ထောက်ပယဟံဘော ချစ်ချစ် စနေနော်။ နာနာတဲ့ ခေါင်းကွေ။ ကျော်ကျန်တဲ့ ဖုံႏဆန်း ဆော့ရမ်းချာအီးဖုံချစ်ချစ် စနေနော်။ ကျော်ကျန်ဖုံႏယိုတဲ့တဲ့ အပစေဖို့တဲ့ အနေနဲ့ နေင်ႏငါနေင်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ စနေနော်၊ ကျူတဲ့ အဟွာစစ်စစ်တဲ့ လင်ငါနီတလဲင် စနေနော်။ မ ရုပ်ဆော့ရမ်းသစဲင်ယိုတဲ့ မျာဆော့ စနေနော်၊ မျာဆော့ဆမ်းခွဲဟောဝ်တဲ့ ကွယ်ရမ်း အဝ်ႏနတဲ့ နတဲ့ ဆော့ရမ်း လမ်းမန်ချစ်ချစ် ဆော့ရမ်းချာအီးဖုံချစ်ချစ် နလဲင်န အံႏလာလဲင် စနေနော်။ ကျိုင်းမော့ဖာချစ်ချစ် စနေနော်။ အနမရမ်းယိုတပုကနဝ်ꩻ လမ်းမန်နဝ်ꩻတဲ့တဲ့ ငိုးဗဖူးဒင်း စနေနော်။ တငါ ငိုးဗဖူး ဖာကျန်ယိုနဝ်ꩻ အလဲင်တရာအလုံးနော် လောင်ကလာမွေးကျန် အနတဲ့ ယိုဗာႏနတဲ့တဲ့ ငမ်းဇာန ဝွေꩻသီး အံႏဗဖူးတဲ့ အချိကိုတဲ့ ဝင်ꩻအဝ်ႏဒျာႏ စနေနော်။ ဆဲပါတဲ့ ဆော့ ထွားယိုတဲ့တဲ့ ထွားတဲ့ လမ်းဖုမော့တဖုဆောင် ထာꩻအံႏယိုနဝ်ꩻ စနေနော်။ ကလောင်းကြံရည်နဝ်ꩻ ချီခရောမွေးထီတကာတဲ့ အိုးစင်အိုလာဖုံႏဒျာႏတဲ့ လတ်လတ်ဆတ်ဆတ်နဝ်ꩻ နီသီး တပေါ်ထီဗာႏတဝ်း စနေနော်။ တဲ့ ကလောင်းတဲ့ ကျိုင်းဘိုင်း မင်းထွားနေ ချီပွားရီအကွက်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးခမ်း အိန္ဒိယခမ်းနဝ်ꩻ လိုꩻအာ စနေနော်၊ လိုꩻထင်အာတဲ့ ထမာꩻဒျာႏ ထမာꩻမိုင်တဲ့ ဒျာႏဟောဝ် စနေနော်။ မီးလန်ဝင်းထဲနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻထင်အာတဲ့ နမာꩻမိုင်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏကြောမ်တဲ့ အနေနဝ်ꩻ စနေနော်။ ဘွင်တန်း နီခမ်း စနေနော်၊ မင်းအံႏခရာ စနေနော်၊ ယို အရောင်ဆမ်းသရေဝေး စနေနော်၊ အရောင်ဆမ်းသရေ ချီဆွဲမော့ဖာချစ်ချစ်တဲ့ အမောင်နေနော် တဖီတပန်း ယိုနဝ်ꩻ ရသဝီမွေး စနေနော်။ ဝွေꩻသီး အံႏဗဖူးနေ မကောင်စီတဝ်းနော်။ နယိုတဲ့ယမ်တဲ့ လာလန်း စနေနော်၊ ချင်းငါရနော် အကလည်းယိုတဲ့နေနော် နင်းထီနွေး စနေနော်။ မီးအုံပေါ်ချက်နဝ်ꩻ ပေါ်ယမ်တဝ်းဆဲ စီအုံပေါင်းညံ့မ မီးမနယိုဒျာႏနဝ်ꩻ ပေါင်းဝီတဲ့ အမောင်တို့နဝ်ꩻ ဒျာႏနေ မနေတောမ်ႏနော်။ ဖောက်ပေါင်းဆက်ဆံ လာလန်း စနေနော်၊ ဟိုး ထွားဝင်ꩻအဝ်ႏနော်။ Yes, thank you very much. Here we go in Kochi with the Boost drink. Let's use the straw this time. ရသအဝ်ႏနေမ။ Man, that is so, so good. Oh, this is so good. လမ်းမန်မင်းခရောတုံးနဝ်ꩻနော် အလိုꩻ ငိုးအံႏဗာႏဆဒီနမဒျာႏနဝ်ꩻနော် မဲ သွဉ်ႏသီးထွားညီဝင်ꩻ ဆဒီနဝ်ꩻ နီ ဝွေꩻသီး ငိုးအံႏဖို့နေတဝ်း ကုလာ စနေနော်။ စီမျိုးမျိုးတဲ့ ဝွေꩻအငိုးဖေးတဲ့ စနေနော်၊ သွဉ်ႏသီးငိုးချာပုံ အနေ ဝွေꩻသီးတဲ့တဲ့မဲ ဖာယိုငိုးတဲ့လာတဲ့ မွေးတဲ့ လွေꩻစီအံႏတဲ့ အိန္ဒိယတဲ့ အဝ်ႏလာတဲ့ စနေနော်။ သီးသွဲ ဖောက်ဆော့ ကုလာထဲနော် ဖောက်ဆော့ဆဒီ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကွယ် စနေနော်။ ဆော့ဖယံ လမ်းမန်ကုလာချစ်ချစ်နော် အနတဲ့ ဆော့ရမ်းဖက်ပိုလာ ဆော့ရမ်းဖက်ပိုလာချစ်ချစ် ငါးနေပါ စနေနော်။ ပုံပယိုးမဲ လာလဲ အံႏခိုင်လဲ ဆဒီငိုး ဆန် လမ်းမန်ကုလာ ဝင်ꩻငရိုးနော်။ ဝီမွေးဆန် ကထွားဗီဒီယိုယိုနဝ်ꩻ ဟတာနီ ဒီးမမွေးဒီး ဝွေꩻသီး အိန္ဒိယခမ်းနဝ်ꩻ မွေးဒျာႏတဲ့ စနေနော်။ ဝွေꩻသီး တဖုမော့ကဒျာႏတဲ့ ထာꩻအံႏဖုံႏ အမန်တဲ့ နဝ်ꩻမ မီးကောင်းဒျာႏနေ နီ ပအိုဝ်ႏခမ်း နီဒေသယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဝ်းနော် တငမ်းရင်းမလား။